सब वीडियो देखने वाला ना के इंदर पटेल को राम राम। और हम मालवा का लोग ना, हमारी तो मालवा वाला ना की तो बात ही अलग है। और हजू बात अलग है, खास तौर पर गांव ना में, जो हम गांव ना में रां ने और प्योर मालवी भाषा बोलां। और हमारो सब खानो पीनो, सोनो बठनो, सबको अंदाज निरालो है हमारो। हमारा यहाँ को रेन सेन देखिन तो स्वर्ग में भगवान ना भी बात करे कि अपन तो चला रे मालवा में न कां का न कां का गांव में प्लाट ली लां, एक ने प्लाट नहीं मिले तो कांकड़ पर घर बांधीन री लांगा यार। पर रेणु तो मालवा को ज रे, नी तो बाकी तो कईं दम नहीं है। ई आजकल तो गांव का लोग ना पलायन करी गया, ई नौकरी चाकरी न व्यापार धंधा ना का चक्कर में इंदौर देवास में अन ऐसी बड़ी बड़ी सिटी ना में अइन रेणे मंडी गया। अन ये सब भूल गया, वो पंगत में बठीन जीमणु न, वो परोसगारी करनु न, वे जितना भी आनंद था कि ने गांव में ब्याव होई तो 8 दिन तक गीत गाना, 15 दिन तक गीत गाना, अन फिर पाँच ने सात बारना रखना, अन उनी टराली में वो सांटा का पत्ता भर लेना, अन चारो भर लेनो, अन जो है कि पग लटकन बठीन बारात जानो, अन ये असा आनंद ना। अरे मन पड़े उनी गाय को, उनी भैंस को दूध काढ़ो न, खूब उकाली उकाली न चाय झड़ने दो, गोल की नुवानी होई तो दूध ही ज पियो। तो ये मजा खाली गांव ना में, मालवा में ज मिले है ज्यादातर, अन हमारा निमाड़ में मिले है, छोटा मोटा राजस्थान में। तो दादा हुण बात करी रह्यो थो हूँ अपना मालवा की, हमारा मालवा को अंदाज असो निरालो है कि गांव में पार्टी ना होय, अन पार्टी ना होय न खूब दाल बाटी सूती ले आदमी। अन उका बाद तो भगवान कदी अमृत को घड़ो लीन आई जाए तो उका मुंडो, तो उने भगवान ने क्यो कि हूँ अमृत लीन आयो न, तम अमृत क्यों नहीं पी रहा है? तो उने क्यो कि मैंने दाल बाटी खाई, अन उका बाद में ऊपर से कमला पसंद डाली न गुटको फंसे लियो। अब तू अमृत ला कि अमृतलाल कर लिया, हूँ नी पीवां तो नी पीवां, ऐसो है मामलो। अन हमारा भारत का अन विश्व का अधिकांश देश ना में सांझे सोवे जदे न्यू कई के गुड नाइट, अन कोई जगह कई के शुभ रात्रि, अन कोई जगह कई के स्वीट ड्रीम ने असो मामलो चले ने। हमारा गाम ना में तो के, "कारे, ढोर बांध दिया कोठा में कि नी बांध दिया?" तो के, "बांध दिया।" "तो उनको चारो निराव पानी देखी लियो?" तो के, "हाँ, देखी लियो।" "दरवाजो सही साइड लगायो, नहीं तो दूसरा का ये आवारा ढंड का ना नहीं भरी जाए।" तो कहे, "हाँ।" और आज हूँ तुम्हारी में एक मनोकामना पूर्ण करी रह्यो है। बहुत सारा दोस्त ना की इच्छा थी कि यार इंदर भैया रेल बताओ, रेल बताओ। तो मैंने और इनी रेल के माही उनी श्रीमती ने आशीष जी कई दी कि हूँ खेते बैठो तो खेते जाएगी, देखो रेल। ये शाबाश, ये शाबाश, ये शाबाश। ये भारतीय रेल परिवहन निगम की रेल, जो अपना सब यात्री ना के इनी जगह से उनी जगह, उनी जगह से उनी जगह दिन भर पहुंचाया करे। आप देखी सकता हो, वहाँ पीछे रेल है या रेल। अभी उने हारण बजायो और आप सबको अभिवादन करियो, आप सबके राम राम करियो उने। हाँ, तो मित्र हुण, आज मने तमारे बहुत सारा दोस्त ना रेल देखने की मन में थी, तो रेल भी बतई दी। अन या बतई दी कि हमारा गांव ना में गुड नाइट कैसे करे, न फिर आखिरी में न्यू कई, "फटाफट सोई जाए, सवेरे जल्दी उठनो है, उना मोबाइल में मत भरियो रह जा आखी रात।" जय हो। तो सब दोस्त मित्र ना का आज मैंने रेल भी बतई दी और काफी अच्छो मामलो चली रह्यो है। अब हूँ असो ज बतई रह्यो, दूसरी परंपरा एक हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में और है, नाम बिगाड़ने की। सीधा नाम से तो कोई के बुलावे ज नहीं ना। राजन होय कोई को नाम तो के राजन्यो, ताराचंद होय तो तारियो, इंदर होय तो इंद्रियो, महेश होय तो महेश्यो। ये असा हर नाम के बिगाड़े, हर नाम के बिगाड़ीन धर दे। उनके सीधो नाम अच्छो हमारे आय नी, अने हमारे सीधो समझ में नहीं आए। अच्छो भाय नी, ने सीधो समझ में नहीं आए। तो मित्र हुण, कईं हुयो कि हमारा गांव पुवाड़ला दाई का एक दादा है, नाथूलाल दादा। नाथूलाल जी पटेल साहब नाम उनको ने, वी कईं है अच्छा खूब भणी लिखी गया, न भण्या लिख्या की तो बलिहारी अलग है। तो वी जज साहब बनी गया, वी लोग उनका अच्छा बुरा काम का फैसला करे, वी कोर्ट कचेरी ना में रे नी। जज साहब, अब आधा के तो मालूम नी, क्योंकि हमारो गाम बहुत सीधो साधो, अन उनकी एक भुआ थी। अब भुआ के तो या मालूम कि म्हारो छोरो कोर्ट में काम करे है। अब भुआ के जाणो आणो थो पुवाड़ले, न भुआ म्याड़ी गई थी अपना लकोड़ा आड़ी की। तो उनने सोचो कि सामेर तक तो मंडी को ट्रैक्टर जाए, तो मंडी में बैठीन चली चलूँ ना, ट्रैक्टर में बैठीन मंडी पहुँची जाऊँ। अन वां म्हारो नाथ्यो काम करे है कोर्ट में, तो उका साथे सांझे घरे चली जाऊँ। उनने न्यू सोचो, अन वां से एक बीर के क्यो कि कारे कईं ले जाए, तो के सोयाबीन ले जाइयो भुआ माय, तो कह के म्हारे मंडी तक बैठाड़ ले चल तो। उनने क्यो कि बैठ जाओ माय, पर संभलीन बैठ जो, टराली आखी भरी है कि रपटीन पड़ा पड़ो मत हुई जा जो, तो कह के नी पड़ूँ रे, पकड़ीन बैठी रुआं हूँ तो। तो हमारा गांव को पेराव पेरियो माय ने, लुगड़ो, घाघरी, अन बिल्कुल वो माथा पे बोर लटके ने, कमर में कंदोरो न, वे हाथ में असा बड़ा बड़ा चूड़ा न पेरिया, अन कान में वे तीन चार जगह कुंडल ना न। असो मामलो माय को। तो माय माँ से उका ट्रैक्टर में लदी गई, अने वहाँ की सांवेर मंडी में, अनाज मंडी में, ने माँ दो एक से पूछो कि का रे बीर, या कोरट कहाँ है? तो उनने क्यो, कोरट हुआ माँ है माय। तो वे ढूंढती ढूंढती कोरट में चली गई। अब कोरट में चली गई न वे माँ भीड़, दादा कोई लोग हुण मोवाय नी माँ की जगह ने। अषाढ़ी में तो इनी मेर कोर का चक्कर में इतरा लड़ाई झगड़ा ना होए, आपस में भी इतरा लड़ लेन वहाँ कोरट में मनख नी मोवाय। माय ने एक दो से पूछो, का रे बीर, वो पुआड़ को नाथ्यो काम करे है नी न्या, वो कहाँ है? तो दादा अब वी जज साहब ने उनका पद देखो, तो वे जज साहब तो, उनके तो सब पटेल साहब, पटेल साहब के, वहाँ आधा के तो नाम भी मालूम है नी कि पटेल साहब को नाम कई है, गाम तो ठीक ही ठीक है। तो दो चार ने की दियो कि माय हमारे याद है ही नी यार। तो माय ने 10-20 से पूछो कि का रे बीर, वो पुआड़ को नाथ्यो न्या कोरट में काम करे है, तमारे मालूम है कई? तो कह के है ही नी। अब संयोग से हमारा गाम का धड़ा को न्या सुनाने को एक दाबे वाज कोरट में काम करतो थो, वो कई बाबू आबू थो। तो उन्हें देखी कि यार ये माय की को पूछे, तो वो गाम पड़ोस का नाते ओळखतो थो। तो उन्हें क्यो कि कई हुई गयो माय? तो क्या कि हमार गाम कुंवाड़ला को वो नाथ्यो न्या कोरट में काम करे बीर, थारे याद होय तो बताई दे रे, म्हार जाणो। तो उन्हें क्यो कि माय वो सामने कमरो है नी, माँ उना कमरा में है, तो माँ नाथ्यो। अब माय माँ की जगह चली गई, जिना कमरा में जज साहब बैठा है, अन माय माँ की जगह गई। माय के मालूम है नी कि जज साहब कई होए है, कोरट में काम करनो कई होए। माय जैसे दरवाजा कन गई, जज साहब अपना काम में व्यस्त था अन मस्त था। अयाड़ी दो तीन पुलिस आला उबा, आई दो तीन वकील ना उबा, अन उना जज कने वे दो असा उबा रही ने, रूंड सुंड दादा ना वे असा भाला का भाला डंडा लीन उबा, अन वे वहाँ ऊपर कुर्सी पे बैठा। अन माय ने तो देख्यो कि ओ माजीड़ा, ये सब लोग ना तो नीचे बैठा, आई बैठा, कुर्सी ना पे बैठा, अन कसा बैठा, अन म्हार नाथ्या ने तो कजा कई कर दियो, तो उको तो माय इतरो ऊपर, कई मालूम, माँ ऊपर से धक्को दीन पटकेगा, यो असो माय सोची रही है। अन कई मालूम कई धक्को दे देगा, अन दो लोग ना डंडा ली लीन कई मालूम इका न्या कोरट में मारेगा। ओ माजीड़ा, अब कई होएगो? अन माय ने तो उनका सामान की थैली फेंकी, अन जो दौड़ी, ओ नाथ्या, ओ नाथ्या, तने कई करियो रे? ओ नाथ्या, थारे इना लोग ना ने क्यों घेरीन राख्यो रे? ओ नाथ्या, थारे माँ की जगह क्यों बैठाड़ दियो रे? अन जो माय भीतरे भागी ने एकदम से कोरट को माहौल जो खराब हुयो, अन पुलिस वाला उको पकड़ने दौड़्या, अन सगळा दौड़्या, वा उना जज साहब आड़ी दौड़ी। अब वी लोग हुण समझी नी पाया कि कई है मामलो न कई नी है। अन जज साहब एकदम से ओळखी गया, अन उनने पुलिस वाला क्यो, "रुको, रुको, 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 अन भुआजी को ऊपर आन दो।" भुआजी ऊपर आई, अने जज साहब के 15-20 बोका लगाया। "अरे का रे बीर, तने कई कर दियो रे, थारे न्या क्यों बठाई राख्यो रे? अरे बीर, थारे कई हुयो रे? अरे बीर, थारे कई हुयो रे?" फिर भुआजी का माँ कुर्सी लेन बठाड़ी, अने पानी पिवाड़ियो, अन फिर भुआजी के क्यो कि भुआजी, हूँ न्या जज है, अन जज का आसो ज रेणु पड़े है। तो जद जईन भुआ की आत्मा के शांति हुई। तो मित्र हुण, वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीन जरूर बताओ। जो यूट्यूब पे इंदर पटेल के वीडियो, अपना देसी वीडियो, ग्रामीण भाषा का, एक दूसरा से जुड़ा हुआ वीडियो ना है ना। आज मैंने तमारे ऊपर से रेल बती दी। अगर वीडियो अच्छो लग्यो होय तो लाइक कमेंट कर दीजो, और दूसरो वीडियो आने वालो आपका लिए फिर तैयार है। अन फिर तैयार है रेल माता अगला एक आध मिनट में। तो इका लिए अगर रेल आए इतनी देर का लिए हूँ तुम्हारे एक आध कहीं न कहीं लाइन सुनाना चाहिए। अरे के सपनों में अपनों के साथ ले गया, मेरी रातों की, हाय, मेरी रातों की नींद ले गया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आईजा, आईजा, थारो बहुत दिल से स्वागत है। हमारा दर्शक हुण भी एक बार पुनः थारा देखेगा। जय, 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 जय भारतीय रेल परिवहन निगम और आप सब यात्रियों के सुखद भविष्य की कामना में इंदर पटेल और समस्त दर्शकगण आप सबको रेल ट्रेन दिखा रहे हैं। हम आज लाइव ट्रेन है ये। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऐ शाबाश। तो मित्र हुण, बहुत बहुत कोटिश कोटिश धन्यवाद आप सबको। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री महाकाल। यूट्यूब इंदर पटेल के वीडियो।